Sete dan en lanbyans byen anime e dan linite ki 35enm Kongre United Seychelles ti deroule. Prometer ti donnen, oli tou sa ladousè ki ou ti'n promet mon, leker mon'n pri dan lanfer. Promet ou rev i kapab vin vre. Nou bann zenn militan dan US, nou pe donn koudmen pour siport nou parti dan sa demars pour repran pouvwar an 2025. Nou pou reste determinen e nou pa pou bes lebra. Nou annan lespwar ki nou pou ranport sa gran laviktwar an 2025. Nou'n fatige, wi. Nou'n ganny ase, wi. Partou kote kot nou pase, fini bloke. O kour Kongre, Prezidan parti Dokter Patrick Herminie ti koz lo sa soufrans ki pep Seselwa pe pas atraver ozordi e sa dekadans ki pe aras nou nou dinyite e pe fors mazorite nou pep pour viv dan lamizer. Ansanm, annou fer en pti refleksyon. Eski ozordi zot lavi i pli meyer ki ti ete 2 an pase? Eski ozordi zot annan plis larzan dan zot pos? Eski ozordi zot annan en zwa de viv? Si larepons i non, ki klerman non, annou zwenn pour senm mesaz nouvo US, lesel opsyon pour Sesel. En nouvo Sesel, en nouvo US i pa en nouvo non. Me en nouvo US i mark komansman en nouvo letap dan promouvwar prensip nou parti, ki zonm i reste o sant tou devlopman, ki nou zenn i kapab liber zot potansyel, ki nou pep i viv dan dinyite dan en Sesel lib e ini. En nouvo US i neseser ozordi pour nou redinamiz e revwar mobilizasyon nou baz, repozisyonn nou pour soutenir laklas mwayenn, ki dayer nou menm nou nou'n kree, me ki ozordi son legzistans pe ganny menase par en polisi liberal kapitalis LDS, kot bef dan disab, sakenn vey son lizye. Nouvo US i rekonnet ki pa tou travayer ki ganny menm saler. Alor, prensip santral pou egzize ki nou entrodwir sipor sosyal pour asire ki en fanmir ki pe travay, me ki pa kapab fer de bout zwenn, pa pe kapab viv en lavi desan dan dinyite, pa pe kapab donn en repa nourisan son zanfan, i ganny soutyen neseser pour permet li ek son zanfan sorti dan sa latrap lapovrete ki bokou fanmir Seselwa i war zot ladan ozordi, zis 19 mwan apre ki LDS in o pouvwar. Nouvo US pa en nouvo non e pa en nouvo parti non pli, me senpleman en nouvo fason fer dan parti United Seychelles, kot enn son demars pli enportan se pour retir sa pep anba sa fardo lavi ser. Nesesite pour annan en polisi nitrisyon ki ankadre bann komodite esansyel tel ki disik, diri, lafarin, delwil, lantir e bann komodite de baz ki nou servi toulezour. Nou gouvernman pou entervenir pour asire ki sa bann komodite de baz i reste a tou moman abordab pour Seselwa. Lafanmir i reste touzour fabrik nenport ki sosyete. E i neseser ki nou zanfan, tou zanfan, i grandi dan konfor, ki zanfan i ganny en repa adekwa, lwen ek bann move lenfliyans tel ki labi sibstans. Alor, pour paran ki zot saler i ba, nouvo US i garanti zot led an plis atraver bann benefis pour swen zanfan. Fodre zanmen ki nou zanfan i ganny neglize. Fodre zanmen ki nou zanfan i ganny difikilte pour ganny en repa ouswa en goute, zis akoz son paran pa kapab fer de bout zwenn. Nou moto, "Leave no child behind", pou kontinyen rezonnen atraver Sesel avek United Seychelles. Akoz United Seychelles i rekonnet ki sak zanfan i annan potansyel. Potansyel pour vin en dokter, potansyel pour vin en avoka, potansyel pour vin en pilot, en zouvriye kalifye, potansyel to be what you want to be. Nouvo US pe propoze ki son nouvo progranm benefis swen zanfan pou permet nou bann zanfan grandi an bonn sante, edike, anfen ki zot potansyel i a ganny libere. Nouvo US i komet son lekor pour responsabiliz lazenes. En zenes ki servi tou loportinite pour epanouir zot lekor. Se pour sa rezon ki nou krwar, e krwar senserman, ki ledikasyon gratwit, modern e ki pran an kont bann devlopman resan dan teknolozi, ledikasyon gratwit ziska liniversite pour bann ki kapab, i pou reste enn nou priyorite e pou ganny soutyen nou gouvernman. Nouvo US i rekonnet ki sak zenn i doue diferaman. Nou sistenm ledikasyon ki nou pe propoze pou bezwen idantifye kapasite sak zenn e permet son devlopman konplet. I pou bezwen rekonnet lenportans kiltir dan nou sosyete. Anfen nou a vin en pep ki konn nou listwar, fyer nou listwar e koriz bann mal dan nou listwar ki'n konmans depi lesklavaz. Me fodre pa ki zenn, sirtou zenn profesyonnel, i oubliye se zot ki gardyen aki sa gran nasyon Seselwa. Nou bann aki dan lozman, dan redistribisyon later, dan ledikasyon, dan devlopman nou lenfrastriktir, dan kreasyon sa gran laklas mwayenn. I responsabilite lazenes pour asire ki nou reste top dan tou bann lendeks devlopman dan Lafrik ek larezyon. Yer Seselwa ordiner ti ganny posibilite ganny en lakaz Perseverance. Zot menm zot, zot in apel sa lakaz, lakaz top part. Ozordi obor Ile Aurore zot pe ofer nou lakaz kartron. Alor mesaz pour bann ki'n reisi e ki ozordi pe viv byen dan zot lopilans, silvouple pa zanmen oubliy zot nesans. Apresye tou sa ki'n ganny fer pour ou. Pa oubliye ki gratitid i en valer. Ou frer, ou ser, ou zanfan pe kont lo sa menm sistenm ki'n fer ou reisi pour zot reisi. An se ki konsern nou Lafors Defans, nouvo US pe propoze pour entrodwir en nouvo doktrin militer ki pou pran kont bann nouvo menas tel ki terorizm, piratri e lapes ilegal dan nou lanmer. Nou pou osi egzize ki nou annan en lafors pour defann nou teritwar. Ozordi mon le fer en statement kategorik ki napa plas pour militer, napa plas pour militer dan Lapolis Sesel. I pou nou premye priyorite pour ranvers lamannman konstitisyonnel ki LDS in pase resaman ki permet sa arive. Fodre zanmen ki militer i ganny servi kont sivilyen Seselwa. Nouvo US pou osi deklar en lager total e konpreansif kont krim e lakoz krim. En lapolis byen formen, entegrite, disiplinen, zanmi ek son kominote e respe pour son kominote, arme ek bann resours neseser, enkli bann dernyen teknolozi dan deteksyon krim, pou bezwen zwe en rol enportan dan sa demars, alors ki Gouvernman i met an plas en polisi, en polisi sosyal e ekonomik ki pou ede konbat lakoz krim. Bann pti e mwayen biznes i reste moter pli enportan nou lekonomi. Nou pou promouvwar pti biznes e mwayen pti biznes atraver lentrodiksyon en post-COVID stimulus package, revwar zot to taks, revwar repeyman zot loan, entervenir avek bann don gratwit pour en peryod 2 an. Nou bezwen konsolid sekter prive, les zot kree larises, larises ki nou, nou ava redistribye avek tou dimoun. Prosperite en nasyon pa ganny mezire par ki kantite milyonner i annan, me plito labsans lapovrete, akse ek ledikasyon e lasante e dinyite pour son pep. Prensip nouvo US i kler, Gouvernman pa dan biznes fer biznes, me plito i la pour fasilit biznes. Fer konstriksyon lakaz. Met manze lo latab sa pep. Fer zot ganny akse ek en bon servis lasante, ledikasyon. Ed bann pti fermye ek bann peser. Ed bann pti biznes. Se sa rol en gouvernman. I pou neseser pour nou kas sa monopoli ki enn de gro lakonpannyen pe gannyen dan konstriksyon, dan lagrikiltir, dan tourizm, dan pick-up, parmi lezot ankor. Nou polisi zafer etranzer pou met lentere Sesel avan dan sa lemonn boulverse. Sesel nepli en koloni okenn pei. Sesel pou pran swen ek Sesel. Nou en pei soveren ki pou defann a tou pri nou lendepandans. Nou rezet tou lesey pour presyonn nou pour promot lentere bann gran pwisans, enkli bann pouvwar neokolonyal. Vwala akoz nou bezwen en nouvo United Seychelles koman le sel opsyon pour Sesel. Akoz i sel parti ki annan prensip konkret e en polisi kler baze lo en ideolozi byen fonde. Napa lezot parti ankor ki annan sa dan Sesel. E nou vwar ozordi ki mannyer LDS, ki pe pran en desizyon, lannmen pe sanze, zisteman akoz i napa en solisyon pour sa problenm ki nou ladan ozordi, an rezilta bann levennman enternasyonal. Yer ou ek mwan nou tou nou'n tande en press conference preski 3 erdtan, si pa menm plis. E la nou ava dir ki i domaz ki United Seychelles pa'n ganny loportinite pour li kapab reponn tou sa bann alegasyon ki'n ganny fer dan en press conference live, parey nou ti ava ekspekte dan en pei demokratik. E nou, nou ti ava montre zot dan mwens ki 1 erdtan ki sa msye pe viv dan en lot monn. E nou dir fer tou le neseser pour anmenn li Sesel pour li vwar ki mannyer lepep Seselwa pe vreman viv.